Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Derɗiraaɓe, en mbolwanan deydey sifa nangarɗam. Sifa nangarɗam, deydey no deftere Allah waddani en, be no sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama waddani en. Derɗiraaɓe, nangarɗam ɗon mari ahammiya jamum. Nangarɗam ɗum huunde himmiɗiniinde haa sahaago julde ɓii Aadamaajo. Nangarɗam ɗum sarɗiwol nder sarɗiiji sahaago julde. Maana man, si nangarɗam ma wona timmidiɗɗam, nden julde maaɗa boo laato sahiinde. Derɗiraaɓe, nder ko waŋginanta en ɓural